Nako Olila Women's Football Club aitelekar eikopo loka FUFA Women's Super League okaru kalo nes adaun akaulo Kampala Queens aitelekar kes eigolo 1 kanu 0. Sifu Pande ŋes abala ebe aitelekaro ŋin nesi elomunit kanu amusuŋen nuipu nuda eterekine kilabu kede. When you look at the table right now, we are still in the relegation zone, but we still have one game to go. We don't need anything less than a win. So if we win our last game against Uganda Martyrs, then we shall be safe. Aitelekaro naka Olila Women's Football Club nesi kwana esipedo kes asalakin onaba loikanyet omesa keda apointan 20 kotoma abulekineta 15. The best position, but having gotten a point away from home is an advantage to us. Hoping to win one last game to be safe to stay in the Super League. It's not easy to get a win away from home. Usually the home team has the advantage. They have the fans, they know the grounds. Climate favors them. Gabriel Esiku kanuka TV East, ko Ibuga Soroti.